Dék, kopi besik. Mé, ada nak meli kopi, Mé. Nah, nah. Ada kopi apa, Dék? Kopi manis besik, Mé. Né, Dék. Makasih, Mé. Sama-sama. Wih, Mang, malu, Mang. Malu. Aduh, tumbén kéné. Kopi besik. Né malu, Mang. Tenang, Li. Wih, saja né. Suba joh biasané. Kali jani ngopi, yuk. Wih, kéné asané kopi sepet-sepet, pait manis, kedit-kedit. Ené mara hidup di Bali, yuk. Éh, kija ya? Tusing taén ngenah. I Ketut Togél. Oh. Jelemané ento suba sémenjak nganten suba sing taén ngenah, taén kumpul-kumpul jak timpal. Suba sing ngidang. Men cai suba nganten, sing ngidang mai. Iraga kan tenang hidup aké. Oh, cara ia. Kema kedéng kurenané, mai kedéng kurenané. Iraga bébas. Kok jejeh ajak kurenan kéto? Nu mapental pitik. Keto Togélé to. Sampai jani terus takut. Saja bé. Kéné kéngkén, kéné kéngkén. Lesarin tanah hidupé. Ja ngibuk. Apa sih kibukang? Amoné nunggu menit tis kéné gumi. Kéngkén sih hidupé né. Cara makamen di sunduk. Seselané. Wih, kéné unduké. Sekat ngelah kurenan, ngelah panak. Sing bang medem jumah. Sing bang medem. Sabilang medem kauk-kauk, tuut-tuut panaké nyebak. Gaénang susu. Lu ben minta turunan. Wih, cara luung aké, awaké né bébas sing ada ngitungang. Tenang. Cai né ya, aké pedas sajan muané gadang, makurenan terus lua aké, sing cara cai. Cara i Kadék. Sajan. Cicing ento mapental titik. Kayang jani nu manyonyo. Nu misi bang-bang. Né, né jelema né, né konden nganten, cai sing ngidang ngomong kéto. Wah. Né cara hidup ragané paling bébas. Paling bébas, yuk. Oh. Bébas. Tenang. Bébas. Né bébas. Pait bangkung. Né mula majuan pancing, dasar males. Lan mulih. Pait bangkung. Lan mulih, mulih. Aji kuda, Mé? Aji kuda, Bli? Aji kuda? Né, né, Mé. Orahang ibané bébas. Orahanga timpalné pait bangkung. Sujatiné ibané pait bangkung. Wih, uli iraga né mara bébas sebenarné? Wih, iraga paling bébas. Kema kali kéngkén, mai kali kéngkén ngidang. Kema medem to mai tadi. Bébas to, bé. Sebenarné cang anak paling bébas, sing ada ngatur. Kema di balé banjaré medem sing ada ngitungang. Kema mai mlali sing ada ngitungang. Ngoyong. Bli. Bébas to, né. Ngoyong, ngoyong dini kéto, Mas. Meli susu kejep dén. Né kadén di balik busan. Kema meli susu, meli susu panaké. Bébas. Bébas. Nah, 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 nah. Bagian. Makejang ngorahang ibané bébas. Jeg ternyata iraga paling bébas dadiné. Tapi makejang paida jak kurenané, iraga nyén maid jani? Pih, adénan dagangé kal paid. Né adi dagangé dini. Bli Dék. Bli Dék. Intuk malu gedebongé, kucité tondén ngamah, Bli Dék. Nah, nah. Nah, yén kéto kan luung, Luh, Bli tunden Luh nektek gedebongé, bang amah kucité. Bli kal maseh malu nah. Éh, Bli Du. Bli Du. Mai malu kejep. Wih, kéné, kénkén nyamané bener apa orahanga pental titik. Éngkén maksud cainé ngomong kéto. Busan-busan né. Kal negak malu. Apa orahang busan? Pantes bé cai orahanga pental titik. Nyén ngorahang? Ibi jak dini di dagangé, busan Dénol ngajak I Komang ngorahang. Nyén? Dénol. Dénol. Oh. Wih, Bliné orahanga pental titik. Orahanga nu manyonyo. Apa? Ada jeg bani ngomong-ngomongang aké saja? Sadia bani cicing ento ngomong kéto. Konden taén banglu né polonné. Li, ajaka kali jani alih ia, pang kanti tuman. Lan ajak ngalih, suba aduh. Lan, lan, lan. Mé, Bli. Dénol. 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 Nol tiga. Woi. Ini kayak. Kenapa? Di tu méja to mai, mai negak malu. Béh, aké sing terima. Mai. Kema ngopi malu. Aké, kéné cicing né. Éngkén maksud cainé ituni ngorahang aké pental titik, orahang nu manyonyo, orahang pait bangkung. Éngkén maksudné. Nyén ngomong kéto. To I Putu timpalé. Putu, aké sing taén ngomong kéto, aké. Nah, ada bahasa to. Pokokné cai ituni ngomong kéto koné. Sing man. Kéné bé. Jelema ada bani ngomong-ngomongang aké saja. Bener to, bener. Éngkén nyai Luh milu-milu gén. Ento kurenan cangé, gemesang, tigtig bené. Ento nak jelemané to di semengan uli. Ih, pelih. Sing to, nyak ajaka. Pelih. Cai pokokné cai. Pokokné aké sing nyak, pasti ajak Luh. Né apa to semeng-semengan uyut dini cara kuluk magarangin tulang tanpa isi né. Ampura niki Pak Jero. Niki Kadék semeng-semengan ba mulih tiangé galak-galakina jak kurenané. Apa kadén pelih tiangé? Tutur di rurungé abana mulih. Jeg sing nyak matakon malu neked dini. Jeg gelar-gelur. Maksudné kéngkén né, Wa, ngajak makejang. Melahang malu matutur, malu melahang. Maksudné kéngkén, sing ngerti né Pak Jero. Kéné Pak Jero. Tiang orahanga pental titik. Orahanga nu manyonyo padahal tiang ba sing manyonyo amoné gedéné. Orahanga pait bangkung, tiang sing ngerti kéngkén maksudné to Dénol ngomong kéto. Oh kéto. Nah, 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 jani Pak Jero nyelasang jani. Maksudné ané ibusan to, I Kadék orahanga nu manyonyo. Jani Kadék nu manyonyo apa sing? Béh, sing Pak Jero. Men to ada untu apa sing ada né? Ih, saja. Men to suba di Bali nah ada adané paribasa. Ada cecangkitan, ada cecimpedan, ada sloka. Nah pokokné pitulas liuné yén sing pelih baan ngorahang. Oh kéto.